Ministru Obras Públikas ho Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste asina protokolu kooperasaun kona-ba sertifikasaun no inskrisaun ba empreza konstrusaun sivíl no emprezas konsultoria téknika sivíl. Serimónia asina protokolu kona-ba emprezas konstrusaun sivíl no emprezas konsultoria téknika sivíl entre Ministériu Obras Públikas no Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hala'o iha Salaun Hotel Timor, Dili, tersa-feira semana ne'e. Protokolu kona-ba emprezas konstrusaun sivíl no emprezas konsultoria téknika sivíl ne'e asina direta husi Ministériu Obras Públikas Salvador Pires no Prezidente CCITL Oscar Lima. Ministru Obras Públikas Salvador Pires sente kontente tanba iha loron istóriku ne'e hodi realiza akordu entre governu ho CCITL hodi fó biban ba emprezáriu sira hotu ne'ebé hamahan an iha CCITL ne'e. Ha'u kontente tebes marka prezensa iha loron istóriku ne'e. Ne'ebé ohin ita asina ona akordu entre parte governu, governu ne'ebé reprezenta husi Ministériu Obras Públikas, husi CCITL, setór privadu hanesan. Iha ne'ebé entre emprezáriu hotu ne'ebé hamahan an ba atu fó biban ba ita-boot sira, ezijénsia sira ne'ebé mak durante señór Prezidente ho ekipa servisu maka'as loos, halo advokasia ba la'ós ba governu, maibé mós parte polítiku, komunidade polítika sira hotu, para atu rona ita-boot sira-nia ezijénsia. Ha'u hanoin ita-boot sira hatene katak husi governu ba governu ida-ne'e, nia objetivu mak halo dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu ne'e la'ós governu mesak de'it, maibé tenke parseiru, parseiru mak ita-boot sira. Iha sorin seluk, Prezidente CCITL Oscar Lima agradese ba governu liuhusi Ministériu Obras Públikas tanba bele realiza akordu ne'e importante no istóriku, tanba luta ona durante tinan barak nia laran. Uluk nanain, señór Ministru, ha'u hakarak hato'o katak ne'e agradesimentu boot, boot tebes ida ke ami hakarak fó ba ita-boot. I momentu ida-ne'e, prezensa loron ida ohin ne'e importante tebetebes. Loron ida ohin ne'e ba ami sente katak buat foun ida ba ami. Enkontru ida ohin ne'e, ita hatete loos dehan katak buat ida ke ami ezije tempu naruk tebes ona. Dezde kuartu governu konstitusionál, momentu ida-ne'ebá, ha'u-nia kolega Júlio Alfaro mak prezidente da Kámara de Komérsiu. Mas ami la konsege. Tuirmai Primeiru-Ministru hira. Komesa husi maun Kay Rala Xanana Gusmão, doutór Mari Alkatiri, doutór Rui Maria de Araújo, ikus mai Jenerál Taur Matan Ruak. Iha tempu ida-ne'e, Jenerál Taur Matan Ruak nian maka ita konsege forsa ida. Ami hakarak hatete de'it ba Exelénsia. Buat ne'e la mai mesak. Tanba ita-boot iha sensibilidade, tanba ita-boot mós mai hanesan emprezáriu ida, uluk emprezáriu, por isso mak iha sensibilidade, katak buat ida-ne'e importante, katak um milhão de dólares pakote ne'e importante, tanba ida-ne'e mak ita-boot sira tenta hodi rezolve problema ida kaduka tiha Dekretu-Lei 27/2010 i tau fila fali Dekretu-Lei 17/21. Ha'u hanoin ida-ne'e tanba ita-boot ninia hanoin, ita-boot sira maka fó oportunidade ne'e. I ha'u hakarak hatete. Agora iha parte ida-ne'e ha'u hakarak hatete de'it katak primeira vez ke doutór Sanjir, olha lá, primeira vez ke governu iha nia konfiansa ba setór privadu nasionál. Tuir Oscar Lima, konfiansa husi governu ne'e fó biban ba setór privadu iha Timor-Leste atu ezekuta orsamentu Estadu no investe nafatin iha rai-laran. Reportajen Justino de Araújo, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.